ลำดับต่อไปนี้ ผมจื้อป้อนันตัน ดวงมณี อายุ 70 ปี๋ อยู่บ้านหนองอับจ๊าง ต๋ำบลสันโป่ง อำเภอแม่ริม จักได้แสดงพระธรรมเทศนาพระไตรปิฎก เล่มตี้ 4 เรื่องอุ ตุมพิกสูตร ผูกตี้นึ่ง ขอเจิญต้านตังหลายสดับฮับฟังได้แล้ว ณ บัดนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเม สุตตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา ราชะกะเห วิหะระติ กิจจากุฏเถ ปะปะเทเตนะ โคละมานะ สะมะเย นิโคโท ปาริปัจจา จักขุ อุตุมปิ นิกายา ปิปะริปะกาละ เม ปะฏิวะสาติ หะมะหะติยา ปาริปัจจกา ปะริสายะสาติง สะ มะเตหิ ปะริปัจจกาสะเตหิ ปิ สะนะโว ดูราโสตุ จะนาตังหลายมวลหมู่ จงตั้งประสาทหูดับ ประสูตรอยู่เยือกย่ำ ฟังยังรอสาธรรมอันประเสริฐ เตียงจากบังเกิดได้ปัญญา ในรัสธรรมา ของอันจื้อว่าอุตุปาริกสูตรแต๊ดีหลี ตังต๋ามกำมีในคันธา เมืองบาดาลบัณฑิตา นักปราชญ์ต่างไหว้ หากนำมา นี้แด่เต๊อะ เอวัมเม สุตตัง อันว่าสูตรอันนี้ มหาอานันทะ เถรปุทธะ อุปถากในรัฐ แต่ปากมุขทวาระ ขะอุบเกี้ยวปุติโสตจันทร์ ปางส ถิตสำราญบนดอยกิจจากูฏ ภายนอกโขดขวาง ขังของเมืองราชกะหะนคร วะนันเตนะ โขปนา สะมะเยนะ ในกาละครั้นนึ่งนั้น ยังมี ปาริปัจจกะอยู่นึ่ง จื้อว่านิโคทะ อาศัยสถานะตี้ในปาริจจกะ จักกะกะลำแห่งนา อุตุมปี ปาริกะเท วี พร้อมโดยมีฝูงหมู่ปาริจจกะตังหลาย ประมาณว่าได้สามปัน เอกะเทวะสัง ยังมีในวันนึ่ง กหบดีผู้นึ่ง มีจื้อว่า สันดานะ เจ้าเมืองราชกะหะนคร ตี้นั้นได้จะเดินออกจากตี้อยู่แห่งตน เพื่อจะไปฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าบนดอยเขากิจจากูฏวันนั้น สันธานะกหบดีผู้นั้นก็มาคะนิงใจ๋ตนว่า ขณะนี้ยังบ่ควรเฮาไปสู่สำนักพระพุทธเจ้าเต๊อะ ลอยว่าพระพุทธเจ้ากับตังหมู่ภิกขุสังฆะตังสาวกะตังหลา ย หงยอมยังก๋ายโตโดยเหตุอันฝูงหมู่ภิกขุสังฆะสาวกะเจ้าตังหลายยังบ่ได้ประชุมชุมนุมในธรรมสภา เปื้อธรรมเต สนาแห่งพระปุทธเจ้า นั้นจะเลื่อนควรเฮาจะไปสู่ปริษัทหมู่ปริพาชกะ ตันตานิโครธะสำนักนั้นเต๊อะ เปื้อเฮาจะไปในสังสันทนา จ๋ากับโดยต้านนั้นแลนา กันว่าสันธานะกหบดีคะนิงใจ๋สันนั้นแล้วก็อ่วยหน้าเข้าไปสู่ปริพาชการาม ในบัดเดียวนั้นก็มีวันแล เตนะ โข ปนะ สมเยนะ ยามนั้นปานดั่งนิโครธปริพาชกะ ยามขณะนั่งพงอยู่กับโดยพงหมู่ปริพาชกะปริษัทแห่งตน ต๋ามกลางโกลาหลมีก้อง โดยเสียงต้านพระปากต้านจ๋ำจ๋า ในถ้อยกำตี้นาตี้ลักษณะกถาหลายเยื่องเป๋นแนวเรื่องธรรมดา ต้านกิตนากาไว้จ๋ำแนกในหลายสัน ต่างคนต่างจ๋ากั๋นจะเจ้า จ๋าเถิงเจ้าพญาตังเสนา และอามาตย์ตังหมู่ ราชมนตรีกหบดีกะตุมปี หมู่โจรปีกเดินดง ฝูงหมู่คนด้านลง หาบาดเจ็บไข้เดือดร้อน บ่เป๋นอันตราย หายละสามรอบจักมาเถิง เข้าน้ำปัจจัยผ้าผ่อนท่อนสไบ นุ่งย่องจะยังจ๋ากล่าวพ้องเถิงหนวิธี มาดูกาลีแยงดอกไม้ ยามนั้นยามสอดใจ๊เอาไป สอนจ๋าดินดอนนาลายหนตางไขว่ ละสาละสาเทียนนากาลา คังข้อขันธสีมา เฮาบอกแจ้ง ก๋านต้านได้หันได้ฮู้ จ๋ากั๋นโดยเผ่าผู้อิตถีนัง นางนารี ปุริสาเจ้าคนมีจีวิตขาดต๋ายนาง คนตังสุราบ้านน้ำเหล้า ก๋านเตียวเตียวต้องเต้ากะขาย อันนี้สหายเกยไปก้าแล้ว ปีปอหน้า คืนมา เขาก็เล่าจ๋ากั๋นแลนา ตัสมิงในกาลปามยามนั้น เรื่องลือบันสันธานะว่ากหบดีกันธาลีในใจ๋ว่าจักไปสู่ในตี้อยู่นิโคร ธปริพาชกะหลังอันนั้นแล้ว ก็ล่วงกากาแก้วจะเดินไป ก็มีหั้นแล โส ปริพาชโก ปันส่วนอันว่านิโครธปริพาชกะได้เล็งแหแลหันยังสันธานะกหบดีเตียวจะมีตี้เข้าสู่สำนักแห่งตนยัง พระจะเดินอยู่หนไปนอก จึงกล่าวถ้อยบอกอุบา ย แก่ปริษัทฝูงสหายว่า โภนโตเจ้าเฮา มวลหมู่ต้านตังหลาย จุ่งอยู่ต๋ามปกติแห่งตน อย่ากระทำเสียงโกลาหล มี ก้อง โอคาโลเจนเตหิ โดยมีแต๊ดีหลีอันนึ่งกา อันกหบดีสันธานะ สาวกะสมณะโคดมยังพงอาคมอยู่ใน ตี้อยู่แห่งเฮาตังหลายบัดนี้แลนา จื้ออันว่าสาวกะแห่งสมณโคดมเจ้ายังสมาคมตั้งอยู่ฝ่ายพาย ฝ่ายคันธกวาส โดยโอกาสของคฤหัสถ์ มีป ฏิบัตินุ่งทรงผ้าขาว เผาหันมาปัญชลี จักมีประมาณเต้าใด อันอาศัยเซิ่งเมืองราชคณะกรนั้นนา และหมู่บรรดาสาวกะแห่งส มาคมสมณโคดมตังหลาย ย่อมขงขวายเวิกเวกในสัน เนตรีจุ่มนมเมนใจผมสันตาสำเนียงเสียงก้อยแม่นจักจา เจียมแจ้ผู้ใดบ่ปรารถนาเสียงดังอุคาลุกอย่างนั้นแลนา ส่วนว่าสันทานากหบดีก็มีนิยมเป๋ นอันอั้น ควรเฮาตังหลายโอกันอยู่ในใจ๋ กันตำเสียงผาไสหื้อก้อยเสียสะหน่อย เรียกว่าบรรเตา ปอต๋ามเนาต่อเนี่ยวเนื่อง โดยถ้อยเยื่องพงแจ่มจ้า เปื้อสันทานากหบดีโสมนากามาสู่ในสำนักตี้อยู่แห่งเฮาลอย มีจานะตี้นั้นฝูงปริปา จกะตังหลายต่างเหล่าต่างก็ต่างผู้ก็เต้าดักสันตะสำเนียงเสียงโอคาลุกปากั๋นจุกอยู่เสียงทุกคนนั้นแล อัตถะโคสันโทโนกหปันติ ส่วนว่าก หบดีสันทานก็นามากะก็กะมานาการเข้าไปไกล นิโคทะอันอยู่อาศัยกองมา อันมีวาจาปากป้องเยื่องกิ่งของเซิ่งกั๋นไปตังมวล ก็นั่งในตี้สมควรแห่งต๋น ก็ใค่ยุบนจาต่อถ้อยต๋ามกำวาจาแก่นิโคทะปริปาจกะอัน ฝูงหมู่ปริปาจกะอันญาติปีผู้มีกำจำเริญใจ๋มาก มีหลายหลากได้มาผสมพบผสมนมจมนมกั๋น มีเสียงเรื่องนั้นมากนัก ฝ่ายมักว่าโดยฝ่ายมักต๋ามก ำกล่าวหลายประก๋านในตี้ละสารตถาอื่นแต่นักหนา ฝ่ายพระสัตถาองค์ประเสริฐผู้ล้ำเลิศภาคีนิยมยินดีในราวป่าอันควรก้าสม สง่า ย่อมปฏิบัติดำไปยังเห็นปราศจากสำเนียง มีสามีนั้นเสียงสนั่นก้องด้วยเสียงตอบท้องจันจา แห่งพระหูจะนาหลายสำสังตังเสียงพร่ำพร่ำโกลาหล แห่งฝูงคนน้อยใหญ่ จิ่งเปิงควันไฟกำจัดกระตำเฮอ เป๋นสงัดในมนุษย์ชาติเปิงควร เฮอเนรมิตปีเนกายโดยประก๋านสาหลายอันอื่นต่างๆ นานา เมื่อสันทา นากหบดีกล่าวกำเมสนานิโคทะ ข้าสันสยองขานแก่สันทานดีลีดูกราคหบดีต้านเปิงฮู้ พระสมณะผู้โคดมอันนิยมเสนา ผู้อาว่าดงไพรแม่นว่าเจียมจาอยู่พวกกับผู้ใดในมนุษย์ชาติย่อมฮู้ความโดยปัญญาได้ พระปัญญาบ่ ใสเหี่ยวแห้ง พระปัญญาเถิงตี้แห่งฉิบหายเสื่อมกับก๋าย ในเรือนอันสงัด สมณะโคดม บ่อาจเข้าไปหาบริษัท เพื่อสำแดงอัตถะอันตี้แจ่มจ้า พระสมณะโคดมนั้นมีนิยมเสนาตี้สงัดภายในสันเดียว และสันเดียวอุปมาแหมงัวเตียวเวียนวัดอยู่ใน ตี้สงัดภายในหั้นแล ดูราคหบดี ผิว่ามีแต๊แก่บริษัทเฮาตังหมู่กลุ่ม พระสมณะโคดมมาสู่พวกเฮาหมู่ปัญจนกะ เปิงสันท นาด้วยเปสนาปัญหานึ่งข้อ ก็เหมือนปุคคละบีบรัดหม้อเป่าได้ดังอั้นแล อัตถะ สัตถา อัสโสสิ โข ภควา อันว่าพระพุทธเจ้าได้ยินล่วงเข้า ถึงพระโสตญาณ ในตี้สำราญกิชฌกูฏปัพพตา จะจิ่งลีลายัวรยาตร โดยพุทธบาทดำเนินไป โดยตี้ไปได้อ่อนเอื้อนกยูง เมื่อลงกิ๋นเป๋นอาจิ ณ แห่งสุโลแสงสุโน ริมฝั่งสระโบกขรณีสุมาคธา อถ โข ภควา อันว่าพระพุทธเจ้า พระก็เสด็จเข้าเดินจงกรมในตี้แจ้ง หาเร นิโค ธาปริพาชกะ ได้เล็งหันเล่า ซึ่งพระพุทธเจ้าเดินจงกรมดังอั้น ก็จิ่งกล่าวกำห้ามก๋านปริษัท หื้อก๋านจ๋ำจัดอันเสียงดัง ตี้คนจะยังนั่งอยู่แล้ว บอกหื้อฮู้กิริยาต๋ามธรรมดาแห่งพระพุทธเจ้า ปวงปริษัทเฝ้าฟังธรรม ผู้ใด ไปกระทำเสียงสะเซ้า มีน้อมน้าวได้สัน เต้ามีใจ๋ใฝ่ห้อย แต่ผู้เทวาทอยสันเดียว เมื่อพระองค์จะเดินเตียวมาสู่ใก้สำนักหมู่มวลเฮา แม้นได้ยินเสียงเบาจากก๋านอยู่ก่อนเยียว เสด็จสู่ปริพาชกะ ลำเฮาจิ่งทูลถามปัญหาสักหน่อย โดยสมาธุละสะทอดสะท้อยอัญเจิญ ว่าข้าแด่พระอ งค์ผู้จ๋ำเริญธรรมหลาย ลดเลิศจบในแจ้งเหตุหลายประก๋าน ธรรมนี้เป๋นแก่นเป๋นสาร โอวาทแก่สาวกะจาติ คือว่าธรรมอันใด ตังธรรมสำแดงไขเยื่องเปิงลูกควรเผ่าผู้ จัดพรหมจริยกรรมอันเป๋นธรรมใส แก่เพื่อผู้อยู่แก่ฝูงหมู่สาวกะเจ้าตังหลาย ปี้ได้กฎหมายกวาดดูแล้ว มีจิตผ่องแผ้วจื้นจมบาน เมื่อนิโครธากล่าวดังอั้น ยามพร่ำยามนั้น ฝูงปริพาชกะตังหลาย ก่อนเต้านิมอยู่เสี้ยงแล อถ โข ภควา ลำดับนั้นโดยโอวาทอันก๋านจ๋ำเริญตู น อัญเจิญพระพุทธเจ้ามาราธนาหื้อเข้าสถิตอาสนะอันเขาแต่งดาไว้หั้น ปันดังนิโครธานั้น ก่อนนั่งอาสนะในตี้อันธรรมสมควรแก่ตนแล้ว พระทัญจ โปน จะโจทย์จิ่งแย้มพระโอษฐ์ปุจฉา โดยอัฏฐกถาดังนี้ กายนุตถะ นิโครธา ดูกรานิโครธา บัดนี้หมู่ต้านนั่งโจทย์จัน จัน โดยกั๋นเยื่องใดจา ยังสันทนาจาก๋านไปแล้ว เตื้อเหตุนั้นอันจะลือ ตัสมิง ขเณ ในขณะบัดนั้น นิโครธา ปาริปาจโก ประสวนว่า นิโคทาปาริปาจกะ มีจิ่งทูลสารขับไหว้ ว่ามนต์ข้ามนต์ไท้ตังหลาย อันพระองค์ผัดผายจะเดินจงกรมอยู่ในตี้หมู่จุมนุมมายุรา จิ่งเลิกกิ๋นเหยื่ออันริมขอบฝั่ง ฝ่าข้างฝั่งสุมาทะโลทากถา สะโบกาลานี้ จมจื้นยินดีถ้วนหน้า จิ่งจากั๋นไหว้ทา ยังกำปัญหาถามดังแล หลังเลิศแล เปิงถวายเหตุทูลถาม ในเยื่องนั้นมีสามสิ่งมวล มนต์ข้าพเจ้าคิงเครื่องใจ๋ คือธรรมอันใดเล่า อันพระตถาคตเจ้าเตสนาแก่พระมารดาสาวกา โดยอัฏฐะสำแดงแจงถี่ ธรรมอันใดหื้อฮู้แจ้งถี่ พรหมจริยา อันเป๋นตี้พระสาวกาอาศัย และสำแดงอันใดโดยเยื่องเป๋นเหตุเครื่องยินดี เพราะในยามมีแก่ฝูงมนต์ข้าเต้า เอากั๋นอยู่ท่ากองตัง เพียงปา กั๋นละวางไว้ก่อน ก็บ่ห่อนมีเหตุเยื่องใด ในภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อันมวลมนต์ข้า ข้าเฝ้ากองหา ขอหื้อมีวิจักขณาภายโผแก่ผู้ข้าตังหลายแด่เตอะ ภะ คะวา อันว่าพระพุทธเจ้า อันนิโคทเฝ้าทูลสาร จึงมีปัญหาไขขะโอษฐ์ว่า ดูรานิโคทปาริปาจกา ต๋ามในสภาวะแห่งต้านยังฟุ้งซ่านคะนิ่งใจ๋ คือว่ามีตี้ป่า ปะปายไปนึ่งห้อง ก๋ำเปิงใจ๋ของมักจอบ และประกอบความเปียรตังลัทธิเปียร เวียนไปแดมโสดอันนี้ อันตนนิโคทนี้หากยัง ยากจักฮู้ธรรมตี้เฮาเกยแนะนำ และแจ้งเลิศอันว่าธรรมะแต๊แก่สาวกา แม่นว่ามีภาวะอันยากยังมีมากหลายสัน เป๋นต้นว่าพรหมจริยา อันเป๋นตี้อาศัยอยู่ สมควรแก่หมู่สาวกะดีเล ก็ได้เดินเซิ่งกำดีไปลูนาแล ดูกรานิโคทาแห่งปาริปาจกะราม เจิญต้านจุ่งถามมาเซิ่งปัญหา ก๋านหน่ายบาปตี้ควรกำราบ โดยความเปียรลัทธิจ๋ำเนียนมาแต่ก่อน ต้านยังห่อนยินดียินจา เห็นยินอาจารย์โดยประก๋านสันหลายมวลมาก หรือได้ถ้วน หรือว่าเมืองขาดด่วน อย่างควรดีควรมีแลนา องค์พระศาสดาสำแดงดังอั้น ฝูงปาริปาจกะเหล่านั้นก็กระตำกำแซ่ซองยามเดียวพร้อมกั๋น โดยว่า ควรเป๋นตี้อัศจรรย์หลายหลาก โดยอานุภาพปากหน้า ตังลิทธิแห่งพระสมณโคดมมีแต๊ไส้ ลำดับนั้นพระปุทธเจ้าจักละวางไว้ซึ่งปัญญุทธาวาตา เปื้อว่า ข้าพระกาลนาโดยกำเทาะกำอันอื่นเสียแล้วหั้นแล ตี้นั้นยังปันดังนิโครธปาริปาจกะนาอันมีตกแก่นใจ๋ เปื้อหื้อเป๋นไปโดยสง่า จึงห้ามพวกบ ริษัทแห่งตน บ่หื้อกั๋นทำโกลาหล ยามวันนั้นเสียงหั้นแล นิโครธา จึงนมัสก๋านกราบทูลสารถามเล่า ซึ่งพระปุทธเจ้าดีหลี โดยเบื้องต้นฮวดตี้ฝูงผู้หมู่ข้าตังหลายกล่าวแก่กั๋น ซึ่งตางเปียรอันหายบาป ยังไปแจ้งสลาดสังวรมวล จะพึงควรด้วยตี้ประก๋านสะใด ขออาราธนาสำแดงไขหื้อแจ้งแจ้งแก่หมู่ข้าตังหลายแด่เต๊อะ ภควา อันว่าพระปุทธเจ้า อนิโครธาหากเผ่า ทูลสารจะมีปัญหาแจ้งเหตุ นะมา นะมะยาเล ธัมมเตสนา ว่าดูรานิโครธา อันผู้มีตะปาในโลกกว้าง เป๋นผู้หักล้างคือกายตนเป่าได้ บ่มีผ้าผ่อนปริญาติ หย่อนมิเลีย มือ เปื้อหื้อภิกขา ก็คือเขา คาบเขาก็บ่ต้นตา บ่ต้นเตา สู่หา เปื้อขอหื้อยอบยั้งลา บ่กอบบ่ผ่อนอันภิกขา เปื้อเอามาไว้หั้นก่อน ก็บ่กุ มกำเพาะภิกขา เปื้อเปื้อนจ๋ำเพาะแต่งไว้ เปื้อตนเปื้อนนิมนต์ ก็บ่กิ่งของ ก็บ่ฮับภิกขา ปากหม้อกับตังหม้อข้าว ตังภิกขาตี้คนเฝ้า ยืนกวมกับประตู๋ หากนำมา ตังภิกขาปุคคละยืนควบคก กุมกว้า กุมสาก กุมต้อนไม้ อันนำมาก็บ่ฮับภิกขาตี้คนเฝ้าสอง เฝ้าพงบริโภคอยู่ กับตังภิกขา หมู่อิทธิกำพร้า มีมารลูกอิทธิมารพันผู้พงอุ้มเอาลูกกิ๋นนม ตังอิทธิพงช่วยจมกับบุริสจาติคนใจ๋ และภิกขา ตี้เขากฎหมายกั๋นดาดาแต่ง สำหรับพระภิกขาในแห่งเลี้ยงนุจจานาคา สุนาคา ก็มีตังหมู่ภิกขะ มัคคี มัคคิงคา ตอมไตร ภิกขะอันบ่กิ๋นตังป๋าและเนื้อ ตังสุรา เจื้อเมรัย ยาดองใด เว้นปราศจากเต้าว่าฮับภิกขา หากเป๋นเดือนหลัง หลังเดียว เปื้อยาเยียวอัตภาพโดยภิกขา หาบเดียวกะคาบกำเดียว เป๋นทาสตนเกหาหลังในหลังเดียว เปื้อเยียวยาอัตภาพโดยภิกขา หาคาบเดียวกำเดียว พ่องเดินสองหลังเยียว ยาและอัตภาพโดยอะไดโอตา นะปอสองกำพ่องเป๋นทาราหรือฮับภิกขา ตี้เลือนลางหาแจ้งหลังเยียวยากับอัตภาพภาวะเล่าโดยคาบเข้าเจ็ดกำ เป๋นข นาดมารดาราว่าเป๋นทาสเจ็ดใบ สองใบใบเดียว เปื้อยาเยียวอัตภาพภาวะโดยโอทนาภิกขาเป๋นทารา ว่าวันนึ่งสองวันเจ็ดวัน พ่องต๋ามโอกาส พอจะจ้องอุบายประกอบก๋านคงควา ย แห่งผู้บริโภคภัตตา ตี้เปลาว่าเวียนว่าเวียนมา ควายวางไว้เว้นปะคา คือเกิ่งเดือนมาเป๋นควายลอบ เปื้อกิ๋นจะจอบจ๋ำเลินกอง เขาหากมีผักดอง เขาปางหมากเดยลา ง ควรแสวงตังวัตถุแยง และเป๋นกากเม็ดเขาหากตันสา ธัญญาต๋ามไฮ่นาเขาตุ่ม เขาตุ่มตอดใส่ตังเปลือกดอกไม้ไข่